Ci dot ngelah panak pragina, cucu pragina. Man, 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 man. Mani bang resep. Oh. Uling di ngardi pratisentana pang ba berdasarkan estetika keindahan pada diri sendiri. Linding ae. Iya, carane, Tut. Patut yan cai demen magending, magending. Magending. Wah. Ora telu ati meli anake buka cai. Jan lain beli. Doci jojo nyentuh doci jojo. Jo kapan cangjo? Teken udan liu. Ora solia. Merasa bengong kadi rasa, Tut. Pon ada bena dini di posisi. Saja. Oh. Ora telu ati meli anake buka cai. Jan lain beli. Doci jojo nyentuh doci jojo. Jo kapan cangjo? Teken udan liu. Ora solia. Merasa bengong kadi rasa, Tut. Pon ada bena dini di posisi. Saja. Hah? Oh, jenuh, oh, jenuh. Timbale apa? Apa? Apa timbale? Apa timbale? Sautne ya apa? Raden Can. Kengken itu mungkin. Betul, betul. Kengken. Iya, beli orang. Oh, jenuh, oh, jenuh. Sing pantes saut gitu. Apa sautne to? Iya. Oto ciladian. Hah? Ini pajak mitung pulas tidak gitu. Udah sebulas jangan nyeriat. Jadi ya, meleng. Mirip. Meleng pulas. Iya, mirip, mirip meleng gitu sih. Yen pulas, mata ngidem, kupinge sing ningeh. Mana iya nyeriat? Yen nyeriat, mata ngidem, kupinge nu ningeh. Iya, mau ningeh ki saut munyin beli gitu. Oh, cang takon ke beli kengken bercanya. Oh, aja doh, aja doh. Begitu saut dia. Kurang doh. Oh, jadi gitu. Nah. Wenu kabeh pemanggané Déwa Batara Siwa. Man. Ning yen bena demen ngubah pasih tuwa pikolih té. Iya demen ngubah pasih. Abisik, bisa. Nomor dua. Merta. Bisa pesu malu malah tepuk merta. Awit ning kengken carané pang lekat merta ning di pasih. Kengken carané, Bu. Patut kari wuwu, patut dilaga sadar kén lingkung. Sadar madan kén lingkung. Patut sing entung bena lulu. Tau ngentung lulu dija tongos, oh, pernah ngentung enggak, madan gitu. Lulu. Waduh, ngentung. Wah, tuh, tuh, ada anak tua teka. Ini mirip dong tuh. Mau mererod dia. Waduh, ati mererod, ada di mererod, mererod berjalan kalau di dia anak. Oh, ini dia. Itu sempat itu dadong circir apa ci nawang lah. Cuk, tuh orang gitu. Udah roti liap-liap pedagang dulang ke hotel. Iya, nunggu ya. Ini mesti buat itu kadang ci nawang gumi merdeka tahun 45. Mengkikir. Tahun 65 bin teka pemberontakan G30S PKI. Wih, tahun 42 Jepang teka to, Bang. Hah? Oh, Jepang nang Jepang. Iya. Nih ning ranau mesiat hanya bersakan bambu runcing to, Bang. Ulian melajah ngeliak eh. Wih, Bang, ci nawang kajang klion gusto weh. Dadong ngelekas di pompa dadi nak jeket. Tertarik Jepang kén kebanyakan dadong eh. Oke to, Bang, dadong kesempatan lalu ngindang dadong iban dadong, dadong langsung tungingang, dadong langsung lekas dadi celuluk. Tukang Jepang gua amah dadong Gusto eh. Ini sate lemong. Tukang Jepang amah. Amah ke ya. Kadang ditanggung-tanggung Jepang amah ke ya. Oh, ini sate dadong. Yo kita ngamah cukup Jepang. Aduh ya. Kemacam ki kena tuh. Pikir cang nepung kuda. Nu mesti kita ngigel. Iya. Apa kirim anu Spanyol? Oh iya. Sing, sing anu Spanyol. Ci dot ngelah panak pragina, cucu pragina. Man, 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 man. Mani bang resep. Oh. Uling di ngardi pratisentana pang ba berdasarkan estetika keindahan pada diri sendiri. Linding ae. Iya carane to. Patut yan cai demen magending, magending. Magending, ambil. Udah kiai Mas Dewat man beling. Tungkol yang ketot sepan. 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 Panjak seni. Oh, merah hilang di sana. Kita carane gitu beli mani pang ngelah beli panak demen ngigel. Di mara ngelus celana, jag ngigel juluk bena. Ngigel juluk. Tungkol kita, tungkol iya bena. Tungkol bena kita sing ae be kurane apa? Nah, kalau cing ngigel juluk cituke pesone. Weh, sing kita seni berdasarkan seni tawang estetika keindahan Sundaram, Siwam dan Satyam. Siwam itu adalah kebenaran. Satyam itu adalah kesucian. Pakai rasa dengan kebenaran dan kesucian, niscaya estetika keindahan seni budaya Bali pasti akan langgeng di Jakarta. Wah, gitu. Iya nih, dah gitu ini lu. Iya, iya. Menak beli matemu semara. Baru mulai. Yo, suaksana. Buka celana. Kau telo bedi. Lumaris, boisis. Si, iya. Awang. Tuh, iya tuh, iya, ada nak kebakaran kalau kita nih ngalpun sengah mana. Docing wado mara dadong makhluk. Apa tema PKB jani tawang ci? Apa tema PKB? Segara Kerthi. Lan ajak kembali seni budaya lan tradisine pang nyak lestari. Kengken dukung program pemerintah, Nangun Sat Kerthi Loka Bali melalui pola pembangunan semesta berencana menuju Bali era baru. Oh, itu ya bedik. Di pesu. Oh, jangan. Tang besekan dia jangan ingat. Adi bedik itu. Ya, oh, jangan. Akhirnya nih dadonge makelo ya idup nak tahu ke barama. Tahu ke barama. Maksud ya. Sing itu pupuk itu aja. Itu ada teori ngae panak misi ngigel kalau misi macam tempat. Weh, ini nggak tepat. Ci nawang ketatuan itu Sang Hyang Gana embas di jagat ketawang ki. Apa to? Duk ida Dewi Parwati ngerempini muput. Ibidan. Kengken ada raksasa ne kal nguugang Siwa Lokane. Tuh. Irika raris Sang Hyang Siwa ngredana. Kengken jepanang raris panjak idane makta gajah di negeri lah embas sembilan bulan. Wiakti embas Sang Hyang Gana, dewa berkepala gajah. Itu modal. Akal. Sangkal nak apa to idam-idam. Yen bena kal megae ajak kurenan. Yen bena megae. Oh, idam. Apa ne kenehang tu? Kalekan. Oh, ni mani keri idam, ya keri belekan. Eh, cicing, cicing. Ih, betul. Teh cara ucing lah, bok gondrong, kurang nempeling, berangkat ke kafe, kan, ya, cicing. Lo nak orang-orang. Berangkat, menik, kali menik, ke gaya, kan. Lo nak hobi. Itu orang gitu dong. Oke. Yang tu orang dong, cang kita mulai, cangnya. Orang jalan, asing. Sana di mana? Yang mana? Si kurang sih, ada main barang-barang. Sing, sing. Aing kurang nang kebak, ya. Bang, sing, dia kan dia ada di Pahlawan, kayak gitu, Pan. Kurang ya kita. Kena paling ada kurang, ada kurang nih setiane, leh. Man iya nah dong, setia aja mirip dong, leh. Nulap pang cara setiane cicing. Cicing? Iya, teman cing opo cicing. Oke to, nyak dimaang nasi kecepok kenyo wae iya. Gedak basang dia gen cicing to kamplang, kai, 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 kai. Pembayu apa ya? Oh, gitu kesetiaan cicing layah basang bin betul kok silap-silap di sini. Sakali beli ngane kali kuren, ini pang cara cicing ya. Cicing, cicing. Cilemo. Ya, cicing kan kita pernah cicing keblok keto setiane. Gitu. Sebagai kesetiaan, pang to cara cicing. Mani alihang ba kurenan cicing. Cicing. Eh, kuluk, boy.